Datang, tapi tak lagi. Hah? Wancung? Itu. Wancung singgung? Si? Yo. Apa tadi itu orang tadi itu? Nda bayar kah? Wah, masuk lagi dulu. Penasaranku. Deh, apa lu cerita tadi itu? Nda bayar kah? Orang Korea itu kau, temanku. Hah? Orang Korea? Kamu na cuma lakap mah. Muka dia macam tanda na. Kasih na cikota ji. Apa itu cikota? Penasaranku. Itu cikota. Kamu tahu ki? Cina ko ditanja. Masa? Kita tersinggung. Action. Weh, penasaran ka tadi itu anu, temanmu itu orang Korea? Nah. Kau bilang kan dari tiga negara? Iya, memang. Tiga negara. Dari mana pertama itu? Dari Vietnam teh. Dari Thailand. Oh, anu itu ya. Oh, dari? Thailand. Oh, itu yang bahasanya itu tak dong ding tak tak. Ah, iya. Kayak itu rantang jatuh dari tangga, toh? Iya, iya, iya. Oh, itu deh. Kedua iya? Ah, pasti Hong Kong lah. Ih, betul. Nah, ada nenek orang Hong Kong. Lihat kulitku putihnya. Kondom yang? Ah, itu pasti dari Bugis, toh? Nggak pernah Bugis. Apa yang lain? Dari Korea. Masa? Ah, pasti keren namanya, toh? Iya. Siapa namanya? Hah? Namanya? Iya. Namanya Ya' Kodong. Iya, Ya' Kodong.